ꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯨꯊꯤꯡ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ꯫ ꯁꯤꯒꯤ location ꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯔꯥ, ꯅꯣꯏꯒꯤ location ꯁꯦ? Location? ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯔꯥ? ꯁꯤ ꯑꯝꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ food and lodging ꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩ꯫ Viewland ꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯣ, basement ꯗ꯫ ꯁꯤ ꯆꯪꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅꯤ꯫ So, special ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ special ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯣꯛꯁꯥ꯫ ꯁꯤꯋꯥꯗ ꯌꯥꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯣꯔꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ, ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯎꯠꯆꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ plan ꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯁꯦ surrounding ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯁꯦ, ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯔꯩꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ꯫ ꯁꯦ, ꯆꯪꯁꯦ꯫ ꯆꯪꯉꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅ ꯍꯦ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯔꯩꯁꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯦ ꯁꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯐꯝꯁꯦ꯫ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤꯀꯣ, ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯑꯁ꯫ ꯑꯠꯆꯥ꯫ Ta, window hi leino hi. Awe, window hi straight lam ningsila. Sida kakta tak lei shape jaga tong leino. Hina hi oja Sorei hi apreba ana katong oja tangli, support sā tanglini. Tada leisilaina phubai la phubai ngum. Khinda lāngse. Tada ini kini larais tada phubai ngum la bamda lei. Ana krele hangai chi. Laga achonda nangdi sam phangjiba chap chāda nani maphu pai phok haira chatla. As, sangai lei, sangai lei. Nina phubaida sangai ya, room da. Wow, hina tung. Chuli kada hi, mapam ngaina hi. Pam ngaiye. Chuli lang pam ngaina hai ko chi. Woo! View chi, kada hai khamathā chi. Us. Somsi amtang yengngo, mayām. Us. Khamathā chi. Chika tada. Yām phajeiye. Hibāki khi khamak lei chi. Awe, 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 tada. Naturally focus chatlaga. Tāpam, haptā khara, jāngngā khara tāpam. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯅꯦ꯫ Okay꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ, ꯁꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯀꯌꯥꯒꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯗꯤ notebook ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯊꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ Calculation, okay, ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ notebook ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ Okay꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕꯁꯤ ꯅꯊꯟꯅ ꯁꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ, ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯁꯦ? ꯑꯩ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ, ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯊꯟꯗꯁꯨ ꯁꯥꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ working process ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ enjoy ꯇꯧꯋꯦ꯫ Okay꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ like town ꯗꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏ, city ꯗꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯔꯥ? ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ, I needed a place ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝ studio ꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ isolate ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, so finally, space ꯁꯦ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨꯝ totally plan ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ plan ꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ, ꯑꯗꯣ plan ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ okay ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ develop ꯇꯧꯔꯛꯄ, ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝ, so finally, very ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ Very satisfied ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ off grid ꯀꯣ, ꯃꯄꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕꯤꯗ ꯈꯔ off grid ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ, ꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ, ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯃꯥꯒꯤ, okay, quality, ꯃꯥꯒꯤ way of living. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯔꯥ? ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ, ꯁꯤꯗ off grid ꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ noise pollution ꯂꯩꯇꯕ, ꯑꯗꯨꯒ air pollution ꯂꯩꯇꯕ, and especially ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ totally quiet and calm. ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ alarm ꯑꯣꯏꯕ, ꯌꯦꯟꯕꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯅ alarm ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯔꯒ good morning ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤ, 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 ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯅ ꯀꯤ, ꯀꯨ, ꯀꯤ, ꯀꯨ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏ, ꯍꯨꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ? German Shepherd ꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ My ꯍꯨꯏꯁꯦ best friend ꯅꯦ꯫ Okay꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯔꯣꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ the same thing ꯀꯣ꯫ Very quiet and calm. The best thing here, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯗꯤ, ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯗꯤ, sunset ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯦ꯫ Evening ꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ both morning, evening, night, day time, ꯑꯗꯨꯝ no disturbance꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ concentrate ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ, ꯃꯍꯥꯎꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯃꯤꯗꯤ homestay ꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ? ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯅꯤ꯫ Okay꯫ Definitely꯫ ꯂꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ꯫ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯩꯇꯩ brothers, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ close ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯝ꯫ Okay, okay. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ, okay, ꯆꯠꯄ꯫ Okay꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯒ stream water ꯂꯩꯔꯦ꯫ Okay, ꯑꯠꯆꯥ, ꯑꯠꯆꯥ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯦ, 24 hours running ꯅꯦ꯫ Off ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, tap꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯁꯤ contact number ꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯅꯤ꯫ Sure, sure꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯔꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝ friendly ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒ gentleman ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ creative ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯍꯩꯇꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥ English, Hindi ꯄꯛꯀꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯁꯦꯟꯗꯁꯨ ꯃꯥꯁꯤ, ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ creative ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯃ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ number ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯒꯦ, contact ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯝꯃꯒ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯏ꯫ Sure, ꯌꯦꯡꯁꯤ, sure꯫ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ Okay, okay꯫ ꯑꯣ, ꯑꯁ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟ artist ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ, art residency ꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ art workshop ꯇꯣ꯫ Hibākila view se khamathāse. Uf. Okay, chou hibā paina bedroom. Master room sida leire. Thingda ladongna sem leire. ꯃꯀꯨꯞ, ꯃꯀꯨꯞ ꯀꯕꯥꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯔꯣ, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯝ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯡ ꯍꯦ꯫ ꯁꯤꯌꯣ ꯀꯇꯤ ꯒꯨꯍꯨꯡ ꯄꯥꯟ ꯍꯤꯖꯦ꯫ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣ꯫ ꯁꯥꯗ ꯊꯥꯎꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯝꯁꯟ ꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗ ꯄꯝꯁꯟ꯫ ꯁꯤꯌꯣ ꯀꯨꯏꯔꯥꯡ꯫ ꯁꯤꯌꯣ ꯀꯨꯏꯔꯥꯡ꯫ ꯎꯆꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ꯫ ꯏꯕꯥꯕꯥꯅ bathroom꯫ ꯑꯦ, bathroom ꯂꯩ, ꯐꯖꯩ꯫ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏ, ꯑꯁ, ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏ ꯉꯥꯎꯕ꯫ Wow. ꯑꯋꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏ꯫ ꯑꯋꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏ꯫ ꯏꯕꯥꯏꯅ ꯀꯃꯥꯟ ꯖꯥ? ꯑꯔꯥ, ꯏꯕꯥꯕꯥꯏꯅ natural light ꯆꯥꯎꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗ꯫ Natural light. Natural light ꯄꯥꯖꯦ꯫ ꯌꯥꯝ unique ꯑꯣꯏꯕ washroom ꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯐꯖꯩ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯪ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤꯗ kitchen ꯒꯤ view ꯂꯩꯔꯦ꯫ Window wui eina thānkha, kitchen wui window wui eina thānkha, ara kithum lende. अच्छा, अच्छा। Titanium. Oh, titanium. Tisa. Line je, tong. ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯌꯦ꯫ Oh, as, view la leishiya. Pura open ni ba kuya. Switzerland ni view ni ya. Ma. ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ jungle ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯁꯨ ꯎꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ Yeah, barbecue la sa le ne ya. Acha, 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 bhai, acha, ni share jo. Ni share jo. Na tum yau na dang ni ya? ꯑꯣ, ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯗ workshop, art workshop ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏ Shirui Lily Festival ꯗ꯫ Very good. Okay. ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ Hobbit movie ꯗ inspire ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯦ, ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯣ, ꯑꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ artist ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ party ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤ, kitchen ꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯥ ꯁꯤ tree house ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯦꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕꯗ ꯍꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯥ ꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ 4 ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ꯫ ꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯗ first floor ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯣꯝꯅ second floor, ꯁꯤꯅ third floor꯫ ꯃꯥꯒꯤ tree house ꯁꯦ ꯁꯤꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯎꯠꯆꯒꯦ ꯑꯩꯅ꯫ ꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ step ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯣ, wow, wow꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ, tree house. This is tree house. ꯁꯤ, ꯑꯁ, ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯤꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤ꯫ Earthquake ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ tree house ꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤ, ꯁꯣꯝꯒꯤ view ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ Post ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩ selfie ꯑꯃ ꯂꯧꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ tree house ꯁꯤꯗ, ꯁꯣꯔꯩꯒꯤ tree house ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ plan ꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ unexpected plan ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ wall ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯥ open ꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ 4 ꯐꯥꯔꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯤꯡꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯦ, ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯁꯤ ꯁꯤ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤ nature beauty, nature view ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ View ꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ foggy ꯑꯣꯏꯕ, foggy ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ, ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ, ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ, ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯊꯤꯡꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ, ꯀꯨꯝꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ꯫ ꯁꯤ ꯐꯝꯐꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩ꯫ Tree house ꯀꯤ ꯎ ꯁꯤꯗ ꯑꯃ, pillar ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤ꯫ Support ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯃ, ꯁꯤꯗ ꯑꯃ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯣ꯫ View ꯗꯤ ꯐꯖꯩ, ꯊꯤꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯣ, ꯎꯆꯦꯛ, ꯎꯆꯦꯛ, ꯎꯆꯦꯛ꯫ ꯑꯣ, ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ Phun ya wal sa ja shu. Kudu. Oh, ho, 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 ho. Ta de ro. Ai, tam sa sam, bo sam yo. Leiling ra bam ja. Leiling ra bam ja. Leiling ra bam ja. Sa, reading han hai ba. ꯆꯣ꯫ Ta nani kani la aksing anao ne. ꯑꯗꯣ ꯕꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯗꯤ, ꯍꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯟꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯤꯖꯁꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯌꯦꯡꯁꯦ, ꯀꯣꯟꯅꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯌꯥꯒ? Ui, phulā yu chung yāng. Phu har makduping na khup thing hāise, agana tugāida, karu? Chisāobase hellaga leilā. ꯑꯁꯤꯕ? ꯀꯕꯥꯅꯤꯡꯅꯦ? ꯃꯛꯗꯨ ꯄꯤꯡ ꯈꯨꯞ ꯊꯤꯡ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯁ꯫ ꯍꯦꯟꯁꯦ ꯀꯨꯝꯗ ꯃꯤꯗꯤ ꯇꯥꯎꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯒꯤ location ꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯔꯥ ꯅꯣꯏꯒꯤ location ꯁꯦ? Location ꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ exactly 10 kilometers to reach Ukhrul main town ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ cement factory ꯂꯩꯌꯦ, ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯈꯥꯗ about 2 kilometers ꯀꯨꯝꯕ ꯀꯨꯝꯃꯗꯤ꯫ 2 kilometers? ꯍꯣꯏ꯫ Okay꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ Google Map ꯇꯒꯤ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯗꯤ Tandet Art Village ꯍꯥꯏꯅ GPS ꯇ ꯊꯤꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ direct ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ Prayer Mountain ꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ? Prayer Mountain, cement factory ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯗꯤ Mova Cave꯫ Mova Cave, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ Mova Cave ꯇꯣ꯫ Okay. ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯐꯝꯅꯦ ꯁꯤ꯫ Na yāng ille, yāng painting bā yāng. Painting bā yāng. Na abstract kaina thāna lei. Iwui meaning na lei, te wā mayām lei cho. Khangja iwui painting process se. Ajo nana theithāda. Iwui background setting no he. Background setting sāi ka hi atungli kāyek kāyek kaila. Khikla chiji theng sagāi leiga alungli leili. Ara iwui main sādaina shi kijin form spiral bā je. Itham mi ok theiwui. Naren thāda khangjang. Muslim rano, Pangal rano, se race, religion kayā ka difference, religion leirano, race leirano, akatangwa, re khalli bāsumra. Chena, kamāina hi kuidega, thāda wave hi yangga, thāda tongga, map wui style leina, optic tong thāda wave ti tong rāl ga, lirā ka jik pigi. Ada as, hiwa tungda painting sā sān limra hina i painting signature sā sang ngāoraga hina painting chatlo. Onthi hāine. Mon changgada meaning da. Hiwui style he. All here. Thāda ina ring phā mathi ije process aina sem sānnaba. Plan ma leine. O. Plan ma leijā, hidākta sem, as, asi thāiga mam thām rāmne, kari he? Mam thām rāmne, kari question marāi lei. Adu semlaga totally freedom. Free sā leina ka sem sāne. Jibu seng chije, khi sokta leida, gas khi, gas masā roda lei. Atāng leire, atum lei, amik leire. O, achin china mohā songsu kāino chi. Chānāyā? Yārā chānā. Juwe, ani chi, film sangāi leibrā? Sum sangāida leije. Hornbill wui khamor sok pila. O. Chili ar tiyo khamayā, kha phāga khani. Achin song atchā, atchā, sā atchā. Khara. Mayā. Chānoure. Hinge māikhāi. Hinge māikhāi. Le. Us. ꯄ꯭ꯔꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯁ꯫ ꯆꯤꯡꯔꯥꯏ ꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯪꯉꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ꯫ ꯅꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ Moi akuibing kadai kai kayām, okay. ꯇꯧꯉꯥꯏꯔꯦ? ꯆꯠꯃꯥꯟꯂꯒ꯫ ꯕꯥꯀ ꯀꯨꯞ꯫ ꯆꯤꯟꯅ ꯕꯥꯀ ꯀꯨꯞ, ꯃꯤꯔꯤꯟ ꯇꯦꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯄꯤꯡ ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯁꯤꯟ ꯁꯥꯔꯦ, ꯍꯤꯗꯥꯛ꯫ Life will form the water, da. President ya. Okay, life form. Senglāina hānglu, kai he, khida ai thamme. ꯔꯥ ꯀꯥꯞ ꯔꯥ ꯆꯠꯂꯦ, next part꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯤ next part ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯅꯦ, ꯁꯤ ꯃꯥꯅ still in progress ꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯣꯀꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯆꯣ, ꯆꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯝ꯫ ꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯔꯥꯏꯉꯝ꯫ ꯑꯣ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕ? ꯊꯦꯝꯁꯥꯡ꯫ ꯊꯦꯝꯁꯥꯡ ꯅꯅꯥ ꯃꯩꯂꯥ? ꯑꯣ꯫ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ? ꯑꯁ, ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯚꯥꯏ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯃꯐꯝ꯫ ꯃꯐꯝꯅꯦ꯫ ꯑꯣ꯫ ꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ꯫ As. Mathā. Ush. Oh, to hi chālāk lei hi. Mai chai. Thāda mathāna ngasak chi yang hina thāda machu chi. To khi masā mathālilo hi, hina mathā ngasak haira wan hina. Ai, thāda yang, masā mathālilo. As, mathānai ve. Nashina yangsang to hina. Mai, mai. Anai chu, anai chu. ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯠꯂꯦ꯫